Kāiga e mamata mai i le aso nei, fakaʻapaʻapa atu, mālō la koutou kātaki. E tou nofo atu nei i Somalama, ʻo tupu talia kua kaku mai muʻa fia ʻilo ki le ako gaʻoi lenei a latou ko le kau tamate vela ʻo Futuna nei, fakasoko i lenei le aso la, i lenei a le gane e tou nofo ai. E faigamālie ke tou māsau ki ai, ti mo le pule lenei ʻo latou i Futuna nei, a le potu lenei ʻo Sosefo Masei. Sosefo, fakamālō atu, mālō fai le maʻuli, ti mo le kātaki, fakamatala mai muʻa a gaʻoi anei ko toʻoga tulaki. Io, Apolo, mālō le maʻuli i lenei aso. Ko le tulaki e fai lia ʻo gaʻoi a tatou i fakatasi lenei faigaʻi ko Lumusitaina. Ko koga lenei, Apolo, kua soko i lenei le aso la, ko le toe fakamanatu fai ia ʻo le ako gaʻoi a matou kua ʻoki fai talu mei lolaoga, ti na manatu fai potu lenei ʻoku ke fakaʻoki ki se exercice feneʻeki. Lona uiga leia ia, ko le na aga matou fakatiotio i ʻōtele ala ʻo tatou i Futuna nei, tō ki ai lenei ʻōtele lenei Somalama nei. Ke faigaʻi, ke faifaitaki, na soko i se aso se tuʻutāmaki, kua masani ki ai potu lenei ʻo kau gaʻoi. Ti ko lenei a le ako lia koutou na fakasoko la, ko le ā lia na koutou aga ʻo fakasā mai? Ko le pāki lia fakasā i lenei pogipogi la, Apolo, ʻuluaki muʻa leia ia, ko le telefoni lia a matou i lenei pogipogi usu la, ko lia lona tuku mai potu lenei ʻo le tagata e ʻoʻona le ʻōtele, e i ai le vela i laufata ʻaluga la. ʻUluaki laufata la, ko koga fale e vela i ai, ti i ai mo kilisitiano e pikisia i loto. Sosefo, ti ko lenei a le fakasoko koutou lenei le ako gaʻoi la, koi talu koutou mei nāfea mo le fai koutou ʻo nei a koga la? Ko lenei koga la, Apolo, e tasitasiga lona soko i lenei motu lenei ʻo tatou. Kaʻe ko nei a fakamanatu fuli fai la, e faifai e potu lenei ʻo kau gaʻoi, i aso fuli ala e gaʻoi ai a latou, e i ai fai maneve, pe ko saofaki maʻuli la, pe ko tamate vela la, pe ko iki ake fasiga ako gaʻoi e feala ke aga latou fakasoko i temi lia e leʻo ai a kau gaʻoi aso fuli la. Ko lenei foki, Sosefo, le ako lia na fai kotou nānei la, e mamaʻo foki Somalama nei mo le fale leia ʻo koutou la. Ka kau tio fai foki, Sosefo, koutou aga fai faigaʻi, tasi leia ia mo le faigataʻaʻia, ko le ala la e veli. Mālō Apolo, koga lenei kua takaku ki ai ki le mamaʻo lenei ʻo gane e nofo a matou, e tonu katoa lenei potu. Ko lenei a mavae mai a matou la, e lau fai ki le 15 minuta. A lia le matou mavae mai la, mo temi lia na tau mai ai ki lenei. Potu lenei ki le ala ke māsau ki ai, ko le ʻuluaki tafito, ko lenei a maumau anei fai felaveʻi mo nei a neʻa gaʻoi a matou. Logo ai e se ko ni neʻa gaʻoi foʻou foki. Kaʻe toe faigaʻi fai potu lia a matou la ke tausi ana neʻa gaʻoi. Ke ʻaoga ai ke puipui lia ʻo fenua lenei ʻo tatou. Ko lia le fakaʻilo atu a logo ki koutou, ko le tuʻutāmaki lenei kua soko la. Sosefo, e feaʻaki e teuteuʻi a koutou a nei a neʻa gaʻoi fufuli a koutou, ti koutou mavae mai loa ki lenei? ʻAmanaki au, Apolo, ko lenei potu lenei e takaku ki ai ki le koga lenei ki neʻa gaʻoi. Ko lia le ulu a fakakipi lia ʻo gaʻoi i le usu. Ko lia le ʻoki lia ʻo vaevae lia ʻo gaʻoi la. Ko le ʻuluaki gaʻoi e fai latou usu fuli. Ko teuteuʻi, ko fakatiotio, pe e katoa neʻa gaʻoi ala e feala ke gaʻoi i le aso katoa. Aso fuli, aso fuli. E tio foki au la e se toe fakatuvai foki koutou, fakatuvai koutou ki lia teuteuʻi mai ia koutou, kaʻe koutou fai mo ʻau ki lenei. ʻAmanaki au, Apolo, ko leia koga maʻuiga leia ki mavae mai a matou i lenei pogipogi usu la. Ko leia koga tafito. Ko fasiga tuʻutāmaki feneʻeki, kua nofo fai tagata gaʻoi fakagaʻoi, kua nofo ia teuteu fai. Pe ko la e fusi fasiga koga e feala ke kalaga ake ai a nei a famili anei ʻo tatou e matou tausi ki ai i Futuna nei. Sosefo, ko aso nei e fia na koutou aga fakasoko a nei ako gaʻoi a koutou? ʻAmanaki, Apolo, ko aso nei e fā, ki lenei a le ako gaʻoi na fai, kamata mei le aso ia Monite, fakaʻoki i lenei le aso. Ko sā tagata lenei e gaʻoi fakatasi mo koutou la, ko sā tagata mei Numea? Ko sā tagata lenei e ʻau laua mei le centre de formation lenei ʻo tatou i Kaletonia. E se ʻamanaki foki koi ʻau nei tagata mei ai, ko le ʻamanaki kua fualoa fai kamata mai mei lua afe agafulu tupu tasi. Tautau ʻau a nei fetāina ʻo matou mei Numea ʻo fakasoko nei ako gaʻoi anei ki potu lenei ʻo matou. Tā fakaʻoki, Sosefo, ko lenei foki na ke pati mai, ko le toe fakamanatu lenei na koutou aga ʻo fakasoko. Ti ko lenei lona toe fakamanatu atu la, koi mālie fai? ʻAmanaki, Apolo, ko lenei a toe fakamanatu atu, logo ai pe kua talu mamaʻo, ka ko leia fakasoko lia ʻo gaʻoi, i le fakatiotio na fai i lenei pogipogi usu, koi feʻauga fai. En reconnaissance. Bien. Le totem d'abord. Sa sau fakaʻamu, Sosefo, ki le noʻaga ʻo soko atu ʻo le gaʻoi lenei a koutou? ʻAmanaki, Apolo, ko le soko atu lenei ʻo gaʻoi a matou, fakaʻamu ʻo mālie fuli fai, tafito a kau tupulaga lenei ʻo tatou. Fānau anei feala ke tou pati ko le apogipogi ʻo tatou i Futuna nei. E ʻamanaki fai mokomoko loto ke i ai ni fānau ke mamana tafito ki lenei a le gaʻoiʻaga lenei ʻo matou. Logo ai ko le tou pati fai ko le gaʻoiʻaga, ka ko se tasi lenei vokasio maʻuiga ko le puipui leia ʻo le fenua ʻo tatou. Fakamālō atu, Sosefo, ti ke manuʻia fai a le soko atu ʻo a koutou gaʻoi. Ko lenā, kāiga, a se felaveʻi lia na teuteuʻi ke tou fakatasi ai gaʻoiʻaga le kau tagata nei, koi i ai fai ʻo faigataʻaʻia koi tau mo latou. Mei le neʻa gaʻoi ki le tagata gaʻoi, ti mo iki atu fasiga faigataʻaʻia, ʻo aga fai pe lia lona vaevae atu e Sosefo, pule ʻo le kau tamate vela, pe pompier, i ʻo tatou le Futuna nei, kua mā alofa atu.